Terḥeb zekkum ɣer ixbar zi tilivizyu tamaziɣt zi Rrbaṭ, wa ṭṭfam gis min dyusin d ajdid g lmaḍamin n lmecruɛ uzref n dinɛacin ajdid usggwas n 2014. Lqanat d rradyu n tmaziɣt rebḥent lǧaiza tameqqrant n lmaɛhad ujeǧǧid n tussna n tmaziɣt, x lǧaiza i gitafen g igar umsawaḍ g Rrbaṭ. Lǧamaɛa n Nawur g liqlim n Bni Mellal d tuwessen, teẓẓun gis tteffaḥ, carin s iṣeǧǧaḥ i uklasi a nefrut, maca tedda imxumbar. Terḥeb zekkum zi jdid. Imcawa ṛṛayis n lḥukuma n Lmeɣrib Ɛebdelilah Benkiran, ass-a g Rrbaṭ ag nnaib ameqqran n Qaṭar, Ɛali Ben Faṭis Lmri. Mcawan x mux sagen ad arren dinɛacin itwakant zi tmura i iɛicen g iddant tifswin n Waɛraben. Amux ira imcawa ɛawed ṛṛayis n lḥukuma g Rrbaṭ ak Jean-François Copé, ṛṛayis n lḥizb n damunt Lḥaraka Ccɛbiya Lictirakiya Fransis, wa negraw anitini iwekked gis qa Lmeɣrib iga dunnit n tizemmar g liṣlaḥat i giga g igar n ssiyasa d usxinit n tudert imezdaɣ. Aṭṭfam ruxa min dyusin d ajdid g lmecruɛ uzref n dinɛacin ajdid usggwas n 2014, ak Faṭima Lketmur. Azref n lmal n usggwas n 2014 iga yan ɣ ibdaden istawhemman ɣ usersu n tirsal n isaswat n tmazirt-nnaɣ, lli ɣ iga tersim ad n uzref n lmal amaynu tamatart n tebdut n uskir ma kullu d-yuckan ɣid lewsit n umuggar anamur iẓlin s ḍḍarayib n ladwan, lli ɣid ittyuɛlan f ustwa usayes n ḍḍarayib, lli ɣ rad iɣama leɛfu f ḍḍarayib lli tyufraḍen i lfayt n yimkrazn imjahdiyin d wida meẓẓinin. Ɣikelli yukked tersim n uzref n lmal f is d lazem ad ittyuskir isaswat ɣ nniḍam n lmuqaṣa, afad ur ittyuḍarra asayes n lmal iɛumman. Tanbaḍt ɣ tersim ad n uzref n lmal amaynu tukked f mas ra sul tḍfar abdad n sasad ẓlin amurn s lawan akk ɣ tiẓḍuran tamsaɣt, dɣ mnid yaḍnin tfa tanbaḍt lqul-ns s mas ra tsker s tersimat lli lazem afad ad tḍman tawuri d umn n usuyas n lantrit. Dɣ mad iẓlin s usuyas n usrwj ittubdar ɣ tersim n uzref n lmal amaynu lmslt n usfulki laḥwal n usrwj f uɣaras n tikki abdad lli lazem i ccarikat meẓẓinin timjahdiyin afad ad stafadent ɣ 20% n ṭṭalabat n lɛamt, aylli rad isdus ɣ usujd lblayṣ n twuri, dɣ mnid ad s lḥsab n tersim ad lli iqqan ad ittiwẓlay 17975 lblaṣt n twuri. Dɣ mad iẓlin s usuyas n usfulki lasbab n tudert, tukked tanbaḍt f mas rad tsdus ɣ isuyasn n tmazzalt tanamurt n tneflit n ufgan afad ad tdul s kullu isuyasn n tneflit, aylli rad issifsus ɣ tidrusi lḥal ɣ dar inamurn. Isadeq iḍennat anagraw usxinit n tudert imezdaɣ d tazdugi g Rrbaṭ g nnubt listitnaiya i tirissa n Nizar Baraka. Isadeq s liǧmaɛ x lmecruɛ n ttaqrir itwaxṣṣan s nnamudaj ajdid i tgumi n laqalim n nnaḥit n wadday. Lqanat d rradyu n tmaziɣt rebḥent ass lǧaiza tameqqrant n lmaɛhad ujeǧǧid n tussna n tmaziɣt, x lǧaiza i gitafen g igar umsawaḍ n rradyu d ttilivizyu. Ficta-ya tanitin ihi tassa lirkam g Rrbaṭ g igar n lanciṭa-ines s lmunasaba uxareṣ n lxiṭab n Ajdir d tta'sis n lmaɛhad. Ḥayat Najmi. 12 n iseggusa iɛeddan rxux x ukettuy n tinnawt n ujeǧǧid-nneɣ tettwagga s tafugla di tsentut tageldant n tussna tamaziɣt, bac ad teggijent tiɣri x min teggan timesrayin iṣebḥen i tutlayt tamaziɣt, u deg iyyaren imsebḍan, wa tarzu x tmesrayin i ɛad trajan ad ttwaggent. Tawuri lli da ur ittuskarn x tmazirt-nneɣ men listiqlal ar aseggas n 2001. Ar nttini kniɣ usinag is d ma ittuskarn ifulki, iẓil, mac iqqan s lmejhudat yaḍnin lli ixṣa ad ittuskarn, ur d ɣir dar usinag, ula lbaḥitin n usinag. D ijen lmunasaba ḥma ad nẓar min itwaggen di 12 sna, di ij lɛadad n lmajalat, hemma ttɛlim, aselmed n tmaziɣt, di lmasail n lbaḥt, di lmasail n ttaqafa neɣ tussna n tmaziɣt. Tafugla i tennum tasentut ad tegg tettwac dayes tsemɣurin i waṭṭas n imarzuten d ineɣmasen, ksin tnayn zi tbadut n tmaziɣt tnayn tsemɣurin x tizemmar iṣebḥen iggin. D ijj n ccaraf d ameqqan, maci binnesba i Samir Lmuqeddem ka ṣaḥafi g tilivizyu n tmaziɣt, bal i marra iṣaḥafiyen, d itiqniyen, d idariyen, i g ictaɣalen g tabadut n tmaziɣt. Amu ixṣṣen lḥelqa-ya, mi x ksiɣ lǧaiza d amaziɣ g wur n Bni Buɛeyyac. Netta tessawal x ijj lḥirak, niɣ lmacakil d imxumbar i tɛicen g lmenṭaqa n Bni Buɛeyyac. Aṣurif-a icnan rebda i ticerhimt i waddur n tmaziɣt di ukettuy n tinnawt n ugellid-nneɣ i yacemen abrid n tmaziɣt s umata d tsentut tageldant n tussna tamaziɣt d tizemmar i tegg. Imxumbar ira imsan gi dandit n Bni Buɛeyyac g Lḥusima, ksin taṣaɛt-nsen u miqqan maṭalib ijtimaɛiyya mix ira teggen lmacakil. Lqanat n tmaziɣt dya lbernamaj xaṣ g 26 dqiqet x imxumbar-a, isujd-it Samir Lmuqeddem. Anfakta min dyusin ges ak Ḥusayn Amazzal. Tiwlafin ad ntanna i gant ɣ yun usays akka tiniẓri ɣ tbadut tamaziɣt, yiwi-d fkran gar immussuten a tessen Ayt Buɛeyyac ɣer aḍruf n tɣermt n Lḥusima. Tabadut tamaziɣt tmmutti takmur n imezdaɣ, tesfeld-asn, tesmatti izgumen-nsn imsteggarn. Asays ad ikcem ɣ isuyas inamun ɣan takmurt tbadut tamaziɣt i imezdaɣ. Di mars i iɛeddan g useggwas-a, neɛref aṭṭas n liḥtijajat g lmenṭaqa-nni, imezdaɣ-ines ira tteffɣen yawmiyan tḥtijjan, u necnin g lqanat lamaziɣiyya, niɣ tabadut n tmaziɣt, neksi g ccɛar-nneɣ huwa aradas umezduɣ. Zi ssanitin, nec b ḥukm ennu ctaɣaleɣ x lmawaḍiɛ lijtimaɛiyya, u nessen bi anna aṭṭas n reportages i negga g tilivizyu n tmaziɣt, sawa nec niɣ aṭṭas n iṣaḥafiyen i kid-i ixeddmen, newweḍ a yiwdan-nni, nṣenneṭ-asn, u b mihaniyya u jur'a tameqqant. Samir Lmuqeddem yan ɣ isurs n ineɣmasn iswurin ɣ tbadut tamaziɣt, issfal tawuri-ns ɣ tɣemsa ɣ useggas n 2002 ɣ tɣemsa n tirra. Imatti s rradyu tamaziɣt iḍfern i tedrawt tanamurt n rradyu d tlfaza ɣ useggas n 2007. Ig yan ibiddn a f ussenti n rradyu n tesga n Lḥusima, afad ad imatti ntan d aneɣmas ɣ tlfaza tamaziɣt ɣ useggas n 2010. Asays n tmaziɣt ɣ Ayt Buɛeyyac, ntan as yiwi Samir Lmuqeddem tasemɣurt n tussna iẓlin i usmala, yakka usinag ageldan n tussna tamaziɣt kra igat aseggas. Lǧaiza i d-wwiɣ u ǧewwiɣ-tt-id i yixf-inu nec kaṣaḥafi Samir Lmuqeddem, bal nettat d ijj n rrbeḥ i merra iṣaḥafiyen, d itiqniyen, d idariyen i ixeddmen g igar n tilivizyun n tmaziɣt, waxxa mux ssnem kenniw qa merra neccin ɣarneɣ ḍḍuruf, ɣarneɣ imxumbar, ɣarneɣ lmacakil timeqqranin g tilivizyun-a, u ta d lmunasaba ssitimɣ zi merra lmeɛniyin, سواء وزارة الاتصال، niɣ lḥukuma, niɣ lmeɛhad lmalaki, niɣ timesmunin, ad rren taynit i tilivizyun-a, qa tilivizyun-a i merra imeɣrabiyen. G igar n lanciṭa i itegg lmaɛhad ujǧid n tussna n tmaziɣt s lmunasaba n 12 iseggusa x lxiṭab n Ajdir i iɛeddan, u 12 iseggusa nneḍni mi gi itwaxreq ges lmaɛhad, iga-s IRCAM g lmektaba tawaṭanit g Rrbaṭ amsagar, siwren ges ḥetta mani yewweḍ umiqqan n tafɛil dastara lamaziɣiyya. Nadya Ḥsisu. Siwlen i wi itxen ugraw xef usujed n izerfan nna dda d-wekkden tutlayt tamaziɣt tarsmit i tmazirt-nnex, imci nna yusa-d i tmenḍawt, imci nna siwlen xef usɛeṭṭer n lmuṣadaqa xef lqawanin ttanḍimiyya nna dda d-feɛlen ttersim n tmaziɣt. Di ɛamayen mazal zi mani tebda, yeɛni lwilaya ttacriɛiyya, mazal ɛad ur ɣarneɣ bu c nnatija. Nessitim, netmenna annahu inṭilaqiyat intati, lḥukuma ad tfekkar bac ad tfɛel ttersim n lamaziɣiyya. Ad tfɛel ttersim n lamaziɣiyya s lqawanin ttanḍimiyya i d-ɣa yeffɣen zi lbarlaman. Tannayin n winna yamun i wi itxen tuɣjdimt bḍanin xef mayd iyan ddur n usinag ageldan n tussna tamaziɣt i usart n tutlayt n tmaziɣt, id ɣa cnubc akadimi nɣed tasertit. Ar nessutur g lmaɛhad ad irkez xef ljanib lbaḥt, ljanib lbidaɣuji, ljanib lakadimi, plus que ssiyasi, ḥit ssiyasi kima qelna llant tawafuqat g ddustur, lla yat irada siyasiyya nna d itbayyan. Donc, ar nessutur imci dɣi nnit ad ixdem surtout l'aspect n la culture amazighe, l'aspect n tussna tamaziɣt, plus que ayddɣ igan ssiyasa, neɣ ayddɣ igan ما هو سياسي. Amrara n wawal inirwi s iḥaḍren i ugraw-ad, awtas-nnes ku yuk ad yini rray-nnes d tannayt-nnes i tsurifin nna ixṣṣa ad ttuyyan i zzman d-iddan, ḥmad ntafaq n umeggaru xef usenfar iwalmen i ttersim n tmaziɣt. Itwagga g ussan i iɛeddan g tendint n Ddar Lbiḍa unegraw n temɣarin tiṣaḥafiyin, usint-id zi tmura n barra, kur icten tessiwer x tajriba-ines g tmurt-ines, amux ssiwrent ɛawed xdum imsan g igar n ṣṣaḥafa. Salwa Lmuqeddem. Tinni iḥeḍren danitin d tiṣaḥafiyin zi ci n 30 n tmura, zzaksent tamurt-nneɣ n Lmaɣrib. Siwrent jar-asent, mbeddarent tarray x tzemmar i gint g iyyar n umṣawaḍ x ubrid n radyu niɣ d tilifizyun. هذه فرصة للمغرب. Tamesmunt-a ɣar-s amkan g rumam timunen, u ta d ijj n lfurṣa i Lmaɣrib ad ags yiri ura netta iḥḍar s tṣaḥafiyin-ines, a ɣar-sent irin imukan d imeqqranen daxer i tmesmunt. هذه فرصة للصحفيات المغربيات. Rxedmet n tmeṭṭut g iyyar n umṣawaḍ u t-xḍin ci imxumbar, s manay-a ntaf d tinni siwrent x min rqant g ubrid n rxedmet-nsent. هناك نوع من المعاناة. Tiṣaḥafiyin tmara-sent rqant tiɛenkraf g rxedmet-nsent maca waxxa ammen ggurent ɣar dat u ṭṭraḥent tmanayent. ضغوط أخرى. Anegraw-a itwasseḍfar ɛad ar tiwecca i ɣa infarar, twekked dags tameṭṭut taṣaḥafit x tzemmar i ɣar-s u d mimmi tzemmar ad teg. ذاكرة العالم, netta d lfilm tegg-it lwakala tamrikanit iṭṭfan cirḥ kaml, qqaren-as The World Memory Film Project. Carken ges iḥudriyen g l'internet, x rkruhit n imezdaɣ n barra, d ljara'im n l'ibada ljama'iya. Lmecruɛ wanitin icark ges anegraw awaṭani ameɣrabi n tisqar n yudan. A neṭfar-t ag Muḥemmed Caqrun. Film Tawengint n lɛalam d ijj usiyin waydud d ajdid tarezzu ad tej iḥudriyen ad akin x jrayem itwaggen di tsɣart n linsaniya. Lfilm-a ad yiri s lmaqaṭeɛ n lvidyu n yinni tadfen ɣar tiracwin n umṣawaḍ n waydud irezzun tteḥsis s rhimmet n tagit x lkarahiya di lɛalam. Nzemmar ad neg ḥadat d ameqqran di lɛalam, lḥarakat tameqqrant teqqen ɣar iḥudriyen d l'internet d wasa'il n umṣawaḍ n yiḍa. Marra manay-a ntegg-it ag Lmeɣrib, minzi Lmeɣrib netta d ijj n twajd x marra min iqqimen n tmura di lɛalam, netta s ttarix-ines di ttasamuḥ u iqebber s umsebḍi niɣ ttanawwuɛ. مشروع ذاكرة العالم الذي يساعد. Lmecruɛ tawengint n lɛalam ad iffeɣ d laflam nta n lxedmet n ssinima, ad iscacen aṭas zi iḥudriyen d tiḥudriyin zi marra timura n lɛalam, ad swizzan u ad siwren x lɛalaqat n ccuɛub jar-asn d umezruy n linsaniya, i di da iǧǧa aṭas n tinɣi d lma'asi d lḥurub. Ura d lmejlis awaṭani n lḥuquq n linsan ad iswizza ra d netta di lmecruɛ n lɛalam i tagit x l'ibada, minzi ad ibedd ag iḥudriyen imeɣrabiyen i ɣa iggen laflam-a imeẓyanen. المجلس غيساهم في تمويل الموقع، لأن كل هاد الأفلام. Lmejlis ad isahem di ttemwil n lmawqeɛ, minzi marra laflam imeẓyanen i ɣa ggen iḥudriyen imeɣrabiyen, ag uɣezdis n marra iḥudriyen n lɛalam, ad yiri d amezwaru ijj lmawqeɛ. U amrusu wis tnayen ta ad nsahem di ansmun n ttemwilat, u s waṭas zi lqiṭaɛ lxaṣ ameɣrabi. خصوصا من القطاع الخاص المغربي. Ruruf n lvidyuhat di lɛalam ad ten-smunen, wa zzay-sen ixḍaren i icnan ḥuma ad ucen ij n rɣiǧǧet d jdid, ad kessin tibratin n linsaniya tawyitit ḥuma ad ẓẓun min iǧǧan n qiyem n ttɛayuc d ttasamuḥ di lɛalam. A nemmutti ruxa a teṭṭfem min imsan ag rebɛa n ḍmuran n ddunit ag Muḥemmed Lyusfi. Tsuter Urupa ɣ Mirikan ad tefk yan tewḍiḥ f mazaɛim n tajassus f tilifun n tamciwert n Almanya Angela Merkel d id mraw n luluf n ssijillat n iwaliwen n tilifun ɣ Fransa. Nskwi d mas d Mirikan dars amtafaq n usbid n tajassus d Briṭanya d Ustralya d Niw Zilanda lli ittiwsen s taḥaluf n smus n twallin ffir imenɣi amaḍlan wis sin. Tsenjem lbaḥriya ṭṭalyaniya d xafer ssawaḥil uggar n 700 n imudda iḥḍan ɣ tsegga ger Siqilya d izlmḍ n Ifriqya, gisn id mraw n timɣarin d tazzanin, ɣ ttyasayn s wammas n usbrrk n imzwag ɣ tagzirt n Lampedusa ɣ iffus n Ṭṭalyan, ɣ tsers Ṭṭalyan tiḍaf f iftasn, slawan akk tad ssibḍan d Libya d Tunes. Ttyagasn ma ittggan 40 n yan, gisn 11 trec lḥalt-nnes ɣ yan ubbaqay ijhedn ɣ yan udɣar ɣ skarn lḥelwa ɣ tamdint n Ciudad Juárez ɣ izlmḍ n Lmiksik, ɣ d ifl ubbaqay-a tugt n lxṣayr ɣ idɣarn lli as yaẓn. Nskwi d mas ggutnt tsentutin n berra ɣ tsga-ya, ẓẓali ɣ tiwtrat n tira n ufus f umtafaq n lusnif lḥurr ger Lmiksik d Mirikan ɣ usggwas n 1994. Temmut iḍennat ij n tamɣat u jaḥen abɛa nnḍni g laksida imsan x ubrid awaṭani numiru 1, x raggaj n 16 kilumitr n ḥiṭ n ḍar ɛnd tandint n Gulmim, wami tudef ij n ṭumubin g rkar ira iggua ɣa tandint n Ddar Lbiḍa. Itwagga gi tandint n Arbaṭ iḍennaṭ imsagarn ag imeḥḍan n skwilat, ḥuma ad asn-ibr n kta mux as ɣa ggen ad ḥafḍen x ixf-nsen zi laksiḍat, wa ad samren tnin ad swizan ad mran iwdan ssalama x ibriden, ad ḥtarmen izerfan. Amux itwassen qa win iggwan x ubrid ra x iḍan-ines niɣ inya g ṭṭumubin, itxessa ra netta ad issen qa ibriden-nsen ɣa-sen izerfan-nsen wa han, u ixess-asen ad ten-ḥtarmen. Lǧamaɛa n Nawur, i ṭṭfan i liqlim n Bni Mellal, nettat tetwassen tẓẓun ɣa-s tteffaḥ, mi zi icarin s iṣeǧǧaḥ i uklas yan fruta, u tessaham g idgumin n rɣiǧet n tfeǧǧaḥt. Maca tafeǧǧaḥt tanitin u ifeǧǧaḥen-ines teddan imuxumbar, u tifen mux as ɣa ggen ad suqen rɣiǧet-nsen, amux ibriden qqapadrn. Faṭima Buṣabri d Yusef Lxir. Rebɛa lǧamaɛat illan i liqlim n Bni Mellal ayd ittussen s lɣelt n tteffaḥ, zdit lǧamaɛa n Nawur d Butferda d Tizi n Isli d Uɣbala. Yiwḍ wacal-nni ittusxuṣṣan i iskula n tteffaḥ ɣer 1400 n lktar. Ar ttawḍ lɣelt-nnes i usggwas ɣer inir 10000 d 20000 n ṭṭun n tteffaḥ. Mɣar aya-d, da ttidirn ifellaḥen ciyan n tmukras izdin s menziwt n lɣelt-nsen. Lmenṭiqa, lḥamdu llah, yuc-as Rebbi lxir-ad n tteffaḥ, walakin llan dik-s lmacakil, qaḍiyat lbiɛ. L'aɣlabiya d ifellaḥen, wa xaṣṣatan d ifellaḥen n tmazirt, id iḍuran lli baɛdnin cwi, ad d-yujed lintaj-nsen ic nnaqen dayt war as-tɛawaden lbiɛ, ktawin lfayda, li'anna Imezdaɣ n lǧamaɛat s rebɛa d ifellaḥen d isebbabn nna d-ttasn zg tmdinin ad sɣn lɣelt n tteffaḥ, da ttidirn ciyan n tmukras izdin s ibrdan. Mɣar illa lmliḥ n lɣelt n tfellaḥt, ibrdan ur iḥlin uǧǧan-hn ad asin yan unzum axatar. كل عام لهاد البلاد، كندير التفاح كل عام. Kul asggwas da tkkax tamazirt-a, da tsaqqt tteffaḥ, kul asggwas abrid-a ur iri ad iɛeddel war daras. Sumata i lweqt n utfel ur da tzerrid, nekni tt-ntikkan, da itɣima lkamyu deg cra n wussan, sumata da ittutti uẓru zi uɛari, da ittebbi ubrid. Necc usiɣ-d zi tmurt n Nnaḍur, iggwej-anex ubrid, usiɣ-d xeddmeɣ danit i tteffaḥ kul asggwas, walakin lmuckil ɣa-nex neccin d abrid. Tamurt teṣbeḥ, dayes tteffaḥ, dayes acemrar iṣbeḥ, azeggwaɣ iṣbeḥ, lmentujat, walakin abrid d aneqsi. Neggwa nessakka x srɛa ar Meknas, walakin lmwalin n lkamyunat ttrun, teckan, qan-ac abrid d aɛeffan, fehmed, ixeṣṣ-aɣ liṣlaḥ. Anzum n ubrid ur iḥlin usin imezdaɣ, usin-t awd imarrayn, zi-sn win tmazirt-nneɣ d win tmizar n berra, idɣ da ttirin ad zrin zi Lqṣiba ɣer Imilcil. Mɣar llan lɛwari d imula d iɣbula, ɛaṭran s ssabab n ubrid ur ittuɛedlen, ayen ittbddan mnid tneflit n temnaḍt. A teṭṭfem mux ɣa yiri rḥar n ujenna gi Lmaɣrib ak Faṭima Buṣabri. Msafaḍ akid-kum.